तिनी य्‍हाङगदे चु गङरी रमाइलो लबान मुला, न्‍हङगर य्‍हाङ ह्रुत्तालगे आत। हाला ङाच्‍छा सिला, हाला लिच्‍छा सिला, तिगै था आरे। थेतसी सिबा भन्‍दा ङाच्‍छा य्‍हाङला चु ल्‍हुइ परमेश्‍वर येशूरी य्‍हाङसे सुतोःबा मुला। आमेन। जब जब य्‍हाङसे य्‍हाङला ल्‍हुइ परमेश्‍वर येशूला छानरी य्‍हाङसे चोल्‍ला, य्‍हाङसे येशूला विश्‍वास लला, थे म्‍हिसे थार्बा याङ्ला। हालेलुया। हालेलुया। येशूरी निमेन्‍जी, येशूरी विश्‍वास आलमेन्‍जी सिसम ङाइ निला। चु शरीर चा सिनोन दोला, तर आत्‍मा चा खाइमैनोन आसि। येशूला वचनसे प्रभु येशू चा थेनोन सुङ्मुला। है, ङादा विश्‍वास लबा चा सिसैनोन सोला, थेदा आत्‍मारी सोबाल तमिन। हालेलुया। आत्‍माला जुनी चा येशूरी मुला। दोला ह्राङनीसे वाइसानजी है, तिनी तिनी बिना न्‍हङगर बिना म्‍हिलोइला तिलाइ भार आरे। बिमारी आखम सिदोबा चु दिन खालै त था आरे। थ्‍याला बालामा चुग्‍यारला आखे माम, आसन आङी ह्राङनीदा ङाइ चु अनुरोध लला। येशू ख्रीष्‍टसे जम्‍बुलिङरी फेप्‍खसी ङा मुग्‍दार खउ, ङाइ एनीगदेला आत्‍मा त शान्ति पिन्‍ना। ङादेन छ्‌याम लोप्‍गो, ङाइ एनीगदेला ब्‍लप्‍बा साल्‍ना लबरी प्रभु सुङ्मुला। हालेलुया। थे साल्‍बाला, थार्बाला ग्‍यालाम, साल्‍बाला ग्‍यालाम, दुःखग्‍याम फेबाला ग्‍यालाम चा येशू हिन्‍ना। थे ताम घोना लबा लागिरी, थे ताम पाङ्बा लागिरी तिनी ङनी चु ग्‍लारी खबा मुला। चु ताम ह्राङनीसे घोतोःजी। य्‍हाङला चुरी दोला कति स्‍याबा नाना आङागदे अनि मामगदे एकदम खुसी तजी, ङा ताङ्जी। अनि प्रत्येक जना चा येशू ख्रीष्‍टरी विश्‍वास लबागदे चा जीवन मुला, जुनी मुला, थार्बाला ग्‍यालाम मुला। हालेलुया। चु हावा ताली है, येशू ता है जम्‍बुलिङ हाइरो, मिले त थार पिन्‍बार हाइरो, नाजिरो, थे रोदामाई चु चा सत्य घटना हिन्‍ना। आमेन। सत्य घटना सत्य ताम हिन्‍ना, तिनी चु ताम पाङ्बा लागिरी ङनी चु ग्‍लारी मुला। साँच्‍चिन धोलो य्‍हाङसे गाते बचनगदे ङ्‌यान्‍जी, व्‍हाइगदे ङ्‌यान्‍जी, अनि परमेश्‍वरला महिमा लतोःला। येशूरी विश्‍वास लैजा आनन्दला जुनी, छार जुनी, स्‍वर्गला ग्‍यालाम चा येशू चे हिन्‍ना। हालेलुया। चु ग्‍याम चा य्‍हाङसे मोसेतोःला। जुन म्‍हि येशूला कार्य हाला, जुन म्‍हि येशू ख्रीष्‍ट विश्‍वास लसी फेप्‍खला, थे म्‍हिला लागिरी अनन्त जुकजुकधोला ग्‍ला मुला स्‍वर्गरी। हालेलुया। अनि य्‍हाङला तामाङ भजन याकर व्‍हाइ मुला, 2 नम्बर च्‍याजी भिसम, है, जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, जम्‍बुलिङ य्‍हाङला दिम आहिन, चु चा, है, न्‍हीला लागिरी चितोःला। चु शरीरएनोन य्‍हाङला आहिन, चु चा आत्‍माला दिम हिन्‍ना। तर येशू चा विश्‍वास लबागदेला लागि चा स्‍वर्ग चा जुकजुकला दिम मुला। हालेलुया। यो संसार मेरो घर होइन, 2 दिनको लागि मात्र बस्नु छ। यो शरीर मेरो होइन, यो शरीर चाहिँ आत्माको घर। येशूमा विश्वास गर्नेलाई स्वर्गमा छ है आनन्दको घर। तामाङ भाषामा त्यो भजन छ, त्यो नेपालीमा पनि हामीले गाउन मिल्ने तरिकाले मैले बनाएको छ। त्यस कारणले प्रिय मित्रहरू, म तपाईँ यहाँ आमा बुवाहरूलाई, यहाँ है आस्याङ आनीहरूलाई, यो गाउँका परिवारलाई, यो गाउँमा भएका सम्पूर्ण मेरो है ख्रीष्टमा मित्रहरूलाई म यो भन्न चाहन्छु, येशू ख्रीष्ट चाहिँ संसारमा आउनुभएको चाहिँ सत्य कुरा हो। हालेलुया। अनि कति व्यक्तिहरूले, कति मान्छेहरूले त्यही भन्छ, येशू जन्म्यो भने कहाँ लेखेको छ है? अहिले ख्रीष्टमा विश्वास गर्ने यो विभिन्न खालका अहिले क्रिस्चियनहरूलाई पनि है परमेश्वरको वचन र बाइबललाई विपरीत कुरा सिकाउने रहन्छन्। तिमीहरू क्रिसमस मान्नेहरू चाहिँ यो साँचो क्रिस्चियनहरू होइन भन्छन् है। बाइबलमा हामी यो देखेको छ, येशू सत्य जन्मेको छ, येशू ख्रीष्ट साँचो हो भन्ने कुरा चाहिँ प्रमाण छ। हालेलुया। जुन समयमा येशू जन्मिनुभयो नि, त्यो समयमा चाहिँ ज्योतिषीहरूले येशूलाई पछ्याएको छ, स्वर्गदूतहरूले बताएको छ, येशू चाहिँ संसारका मानिसहरूको पाप उठाउनको निम्ति आज दाऊदको सहरमा जन्मेको छ भनेर भन्नुभएको छ। हालेलुया। जम्‍बुलिङला म्‍हिगदेला लागिरी, पापला धोइ पुइसी नाश लबा लागिरी परमेश्वरला चाहिँ येशू ख्रीष्ट है दाऊदला सहररी नाबा मुला। हालेलुया। थेनोन परमेश्वरला थिबारी य्‍हाङ ताङ्दोला। हालेलुया। थेनोन परमेश्वरला महिमा लबारी य्‍हाङ सोधोला। हालेलुया। अनि जम्‍बुलिङले धर्मदेन कर्मै चा म्‍हिदा जाति त छुटब लला। येशू ख्रीष्ट विश्वास लबा चा धर्मदेन माइन है। म प्रत्येकलाई त्यो भन्छु कि येशूमा विश्वास गर्ने धर्म मान्नु होइन। धर्मले त जात छुटाउँछ, जाति छुटाउँछ, धनी र गरिब छुटाउँछ। येशूले चाहिँ गरिब र एकदमै कमजोर व्यक्तिहरूलाई प्रेम गर्नुहुन्छ। हालेलुया। हाम्रो प्रभु येशूले पापलाई, अपराधलाई नाश पार्नुहुन्छ, पापीलाई प्रेम गर्नुहुन्छ। आज तपाईँलाई परमेश्वरले प्रेम गर्दै हुनुहुन्छ। हालेलुया। तोदर दान्ज्याब य्‍हाङला मामनिकाला लागि येशू जन्म तमुला। हालेलुया। चु ताम य्‍हाङसे घोतोःला। प्रत्येकसे चु ताम घोतोःला है। प्रभुदा, जय जय लै, जय जय लै, जय जय लै, यल्ला प्रभुदा जय जय लै, जय जय लै, जय जय लै, यल्ला प्रभुदा जय जय लै, यल्ला प्रभुदा जय जय लै, यल्ला प्रभुदा जय जय लै। सदन तागै महिमा, सदन पुगे होसाना। यल्ला प्रभुदा जय जय लै। प्रभुला महिमा लातोला। हो, डम्फु डम्सी भाइ गोजी, प्रभुला महिमा लातोला। जुजुआले नाना ढिक्सीनम, प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। जुजुआले नाना ढिक्सीनम, प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोला। जम्‍मान जुजुआले नाना ढिक्सीरेगे जम्‍मान जम।